Вы слухаєте Радіо Лада в передачі «Вінок стихов нашых русинськых поетів». У передачі схосновані стихы Івана Бенячовського, Мігаля Града, Сергія Тудовші і другых. Вы слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатськых русинов. Іван Бенячовськый. Уставай горі, русине, з колін подиймайся, Русі подкарпатськой сыне, за своє змагайся. Шелиякі нас не будуть всяко обзывати. Мы русины, народ Божый, нам туй ґаздовати. Землю нашу материнську не дайме скитити. Уставай горі, русине, своє вборонити. За свободу Рутенії ляжеме всім тілом, не деме ся збытковати ни словом, ни ділом. Мы од віка мирный народ, зычиме всім щастя. Спаси, Боже милостивый, русинов д напасти. Цвіти, краю муй родимый, на многая літа, жий, честованый народе, дукы сього світа. Сергій Тудовші. Гордый им за своє імня, гордый им за свуй народ, за русинськоє коріня, за русинськый славный род. Як бы што ся не міняло, ко бы што не говорив, всього світа буде мало замість рудної земли. Михаїл Чикивдя. О слово родноє, слово материнське, ги Прометей, заковано в ланци, забыли люде, што поле се русинське, а по хащах давно чужі дворци. Орел не перестав тебе кльовати, а се видять наші русины, што в рокаши йдуть тя добивати усі їх діти, донькы і сыны. Засвітить сонце, пропадуть з гур туманы, не загасне шуга божественный огинь. Зажиють твої глубокі раны, пропаде тьма, настане світлый день. Іван Бенячовськый. Запалив ми ся в серцю огинь, як причастя святого блаженство, дай ми, Господи, ще єден день, обым віру довів у совершенство. Я не прошу од Тебе сій світ, серенчі не є у тому, пожелав бы му здравій літ, честь оддати народови свому. Ты прости мені, Отче, гріхы, шом помітьковав зліва направо і скусив им тої суєты, што затьмила ня блудом кривавым. Дай ми, Господи, ще єден день послужити добром і не грішити. Не гаси в моїм серцю огинь, обым міг достойно прожити. Мигаль Град. Я подкарпатськый русин быв тай буду, я верховинськый род свій не забуду. Голодна в студені мамка породила, не пеленами, платом ня повила. Солодка мамко, колись ня родила, тогды слізами гуркыми змыла, у деревляным корыті колысала, сама голодна, а мене плекала. Ци є на небі Бог, навірно, він то чує, як подкарпатськый мій народ бідує. Ци ангелы всі святі не знали, як русины из трудностей вмирали. Саракый мій народ, моя родино, я вірю, прийде радосна година, і доки жити буду, доки можу, усім, чим годен, я тобі поможу. Іван Бенячовськый. Молю ся Богу за народ, файта русинська жий вовік, як звон церковный над горами, як воды подкарпатськых рік. Дай сиринчі русинськым жонам і русиняточкам малым. Всевышній Боже, поможи нам, народе муй, не будь сліпым. Открый, як днину, свої очі, не спи вже тым глубокым сном. Вбы шуга більш не было ночі, бы Господь быв із русином. Абы Господь нам став защитным і над святов нашов землёв, бы сьме жыли собі в мирі, вбы не ісякла наша кров. Бо кровця наша, она є вічна, горжуся тым, што я русин. Молитва моя з серця чиста, карпатська земле, я твуй син. Мигаль Град, 2002 рік. Молитва подкарпатського краю. Зажурилася тай заплакала од тяжкої біды Верховина. Обокрали її, обобрали її, і настала над ним гурька днина. Єй, сыны мої, соколы мої, нашто йдете у світ вандровати, як у старі часы наші утці й діды свої рукы назад продавати? А русиночкы, як косичечкы, не минула й вас лиха доля, і здоровля беруть, і платню не дадуть, на чужині єдна лиш неволя. Ты єдина є пречистая, Сына Божого Мати Маріє, пошкодуй уже нас, помоли ся за нас, видиш, што ся з русинами діє. Вы слухали передачу «Вінок русинськых стихов од русинськых поетів». Многая літа всім, хто не лем владіє русинськым языком, но ще і составляє стихы, котрі радують серце і душу і обогащають усіх нас.